Techcualchijchijtoc tiyolpaquise ica se yejyectzi tlaneltoquili ipan iyolcuilis Toteco. Neliya moyolcuic Toteco. Ipan ni ompa domingo iyolcuilis Toteco, tielise tinejnemini ica se cuali tlachialistli, tijchiase ipan Toteco itlayocolitlalis, itlapojpolhuilis. Ma Juan Diego Cuauhtlatoatzin technextili nojquia quenijqui titeicnelise, titetlasojtlase huan timoicnelise nojquia quen titlaneltocani. Ma yajaya nochi huan nochi totiopa tlen Huejutla, tlen Huexotla huan tomexcotlali ma eli se tlali campa tielise tiicnime huan timonechicose ipan ni tiocali campa Tonantzin itztoc huan tiyase itlaca tijseliti se tonali ne ilhuicac ica miyac paquilistli. Ma Tonantzin María techtiochihua. Noicnihua, ma itzto Cristo tlanahuatijquetl huan Santa María Guadalupe.